चोट्टी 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 डौकी। जांगर चोट्टी ए जी, चोट्टी चोट्टी सुन तो। भैरा, तै कहाँ खो रहिथस? तोला कतका बेर के चिल्लात हंव। का हो गे? ए दे फोन आए। काकर ए? नवा नंबर ए, मैं नहीं जानंव, देख काकर ए। उठा। स्पीकर कर ना, मैं सुनहूं। तै जा, तै जा। जा, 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 जा। जा, जा। हाँ, जावत हंव। हाँ, हेलो, कौन? हाँ भाई, मैं ओम बोलत हंव। हाँ, ओम भाई, सब मजे मजे में? कहाँ के मजा भाई, जब ले बिहाव होय, तब ले सजे सजा। काम बूता कुछू करे नहीं, जौन भी काम सब ल महीं करत हंव। दिन भर रीले बनात हे अउ घुसरे रहिथे, फेसबुक, व्हाट्सअप चलात रहिथे। हाँ। अब भारी परेशान हंव भाई, मोर डौकी। मोर डौकी त मोर देखे थर थर कांपत रहिथे, बेंदरी कस नाचत रहिथे। बात नहीं मानही त कथरी कस कांच नहीं दूहूँ, अउ ज्यादा करही त मुनगा कस छील दूहूँ। मैं त राजा असन रहिथों भाई। देखे, कहाँ से आए? हैं? दिमाग खराब हो गे यार। काखर फोन आय, कतका बिजी, जल्दी जल्दी हाथ ला चला, अउ बूता काम ह बांचे, झाड़ू पोछा ल कोन करही? मोर ददा ह, के तय करबे? काय मोर मुंह देखस? देखा फोन ला। हेलो। अरे, जेन ल तय फोन लगाय हस, तेन बर्तन मांजे बर बिजी हवय, तय मत लगाय कर बिहान बिहान ले फोन। जल्दी आ। करा दिए ना बेइज्जती। साले ह डौकी गुलामी करत हे। मोला ज्ञान पेलत हे। अरे अच्छा होइस ददा, हमन अलग हो गेन। हाँ जी, सही तो कहाथस तै हा। देखाथस, खा खा के मोटा गे हे भैंसी हा, खाली मोबाइल चलाही, ओतकेच बस बूता हे। अब बेचारा ला अपन घर वाला दिन भर बूता जोंगत रही कोन मेर के। अरे खुद वैसने हवय, साले ह अपन डौकी के गुलाम, मारतिस साले ना दू हाथ त किंदर के अपन मइके अब तोला उसने मैं हा करवातेंव त तोला कैसे लगतिस? हैं? अपन का मर्द जात, अपन नहीं करते। अच्छा। का हे? देखाथस जी बेचारा के बेंदरा बिनास करत हे बस। जांगर चोट्टी चोट्टी तै का कहे रे रगड़ी? मैं तो भैंसी नोहंव। काबर भैंसी? तै भैंसी, तभी तो मोटा गे हस तै हा। अपन डौका के मांस ला खा खा के। आई, वाह, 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 बढ़िया बात करे तै हा। अपन डौका के मांस ला मैं नहीं रे, तै खात हस अपन डौका के मांस ला। तभी तो मोटा गे हस तै हा, मोटा गे हस तै। तोर डौका मोटा हे त सुमन अच्छा अच्छा बने बने खाओ, खाबोन कहिके नहीं दोनों डौकी डौका अलग हो गे हव हमला छोड़ के। तभे तो इसने करिहो कहि के कहे हस रे, अपन डौका ला बर्तन मंजवावत हे। मंजवाबोन रे, मंजवाबोन, हम तोर डौका ला नहीं मंजवाय ल जाथन ना। हमर डौका मांजही नहीं त कैसे करही? त तै का करबे, तै खा खा के इसने मोटाबे तै हा? तोर कमई ओतने नहीं खाथन दाई, हमर डौका ला जमात हन त जमात हन। बर्तन मांजय, कपड़ा धोवय कि कुछू करय, तोला का लेना देना? हमर पर्सनल लाइफ मा तै काबर बोलत हस बीच मा कौवा कस? हम तोला भैंसी दिखथन? हाँ, तै भैंसी हस, तै भैंसी। तोरो डौका गोल्लर कस मोटा गे, फूल गे खा खा के, तेला तै नी देखत हस अपन डौका ला, भारी मोर में लड़ाई झगड़ा करे हस। अच्छा, आवत हस। मोही ला कहिबे तै हा। छोटे भाई, आज काम ले आहूं ना, हाँ, हाँ। त दारू पी के आहूं अउ देखबे तोर भौजी ला, आज भैंसी असन ला छर दुहूं ओला। सही बात हे भैया, भौजी ना बहुत मुंह वाले हे, बहुत काम करवाथे तोर कना। अत्याचार कर डरे हे मोर पर। खुद तो साले डबल रोटी कस खा खा के फूल गे हे, अउ तोर कर देख ले, बेचारा एकदम यार, ये दे, खून-उन तक नइ हे यार, ब्लड चढ़ाय लगही तोला। अरे मैं का बतावंव भाई, कब निकल जाहूं तेकर ठिकाना नइ हे, कर दिए ल देख देख के मोर तो। समझा भैया, हे ना, अब मोरो तरफ से एकाध जमा देबे। ओ, कहे नहीं लगे, चार। तैं हा अपन आप ला देखे, का समझ गेस? मोर में जब पाथस तब लड़ाई झगड़ा करत रहिथस मार कुकुर बिलाई कस। अब तैं का सुनत हस? एला चेता जी, समझा। का फालतू लेदरी मन के बात ला सुनत हस? चल त अंदर मा। अरे! सुन ना, हमरो कना टाइम नहीं, तुंहर हाँ, हमरो कना टाइम नहीं, हम तो खुद नहीं लगना चाहत। समझे? अरे, देखा ना, तो लगना व्यर्थ हवय। अरे चल भाई, उंकर कना हमन, अरे तुंहर कना हमन खुद नहीं लागन रे। अरे मैं काम में जात हंव वो। अरे जात हंव, बिकट काम पड़े, मोर सेठ ह साले मोर रद्दा देखत हे। आजा। एक दिन नहीं जाबे त कांव कांव करत रहिथे। नेहा, मैं ऑफिस जात हंव, टाइम हो गे ना। हाँ, हाँ, ले जा। हाँ, हाँ, ठीक। जांगर चोट्टी चोट्टी देख मोर मोबाइल, का रे, माने वीडियो बनाहूं। देखैया गाना बनाबो हम। अरे देखैया मन ह जर भुंजा जाय तैसना। हाँ। कौन सा गाना मा? ट्रेंडिंग गाना रे, ट्रेंडिंग गाना। दे मैं बनात हंव। तैं बनाबे बेटा? हाँ। ले ठीक हे, तैं बना, तैं मोर शूटिंग करबे, अउ मैं नाचहूं। हैं? एती आ न थोकन तीर मा रे, त तो मोर मुंह हा जरा अइसे दिखही। बनावंव ना? हाँ, बना ना। बने बने चूड़ा अउ तो दिखत हे तो। हाँ, दिखत हे। जल हो जात हे कि नहीं बेटा? हाँ। मैं बने नाचथंव ना? हाँ। एकदम ऐश्वर्या राय कस। हाँ। लइका के हाल चाल का हे, देखत रह, कतका दिन हो गे। हाँ। बने दिन हो गे, बात नहीं होय बेटा, ले तो पूछ हाल चाल। हेलो, हेलो, हाँ नोनी, का हाल चाल? का होही भैया मोर, रात दिन के बूता काम कर करके मोर पूरा रगड़ा टूट गे। सुबह से लेके शाम तक मोला टाइमे नहीं मिले भैया। ओहा? अरे ओकर तो झन पूछ, ओ कामे बूता नहीं करय कुछू, एकदम जांगर चोट्टा कना मोला फंसा दे हव भैया। मैं बहुत तकलीफ काटत हंव, जाने? अउ का दुख ला बतांव, एक झन लइका हे, ओकरो ध्यान नहीं देवय आदमी। त देखा, देखा टूरा। ए, जियत लबारी मारत हे भाई। ये दादा, कैसे करथस तहां रे? चल भाग ओती। कैसे जियत लबारी मारत हे, जबकि पापा काम करत हे। एती आ ना बेटा, एती आ। ए ना, हमर दुनों भाई बहिनी के प्रेम मोहब्बत हे। मैं इसने कहत रहेंव ठट्ठा ठट्ठा, त तैं ह मत बोलना। जा, सुन, मोर तकिया के नीचे म 10 नोट हे बेटा, तैं जा चॉकलेट उकलेट खा लेबे, हैं? ठीक? हाँ, जा। यहू लइका ला देख ना, अउ जरे म नून डारे ला आही। ए, हाँ भाई, हाँ, ले ठीक हे, रखत हंव। का करंव गा, भारी कष्ट हे जिंदगी म। देखे, तोला 25 बार कहे रहेंव, उहाँ मत दे, उहाँ मत दे। पूरा काम बूता सब वही करत हे। इतना तकलीफ में जानत हस, 25 में तोला कहे रहेंव, उहाँ मत दे, उहाँ मत दे। कान म सुनबो, आँखी म देखबो, तब पतियाबो। फोन फोने, जाके देखबो, तब समझ म आही। त का झूठ बोलत हे? अभी बात होइस फोन म। वाह, वाह रे डौकी, तोरे असर रहा है। काय बोले हमर असन? भैया ला पूरा तैं बइला कस, नांगर कस जोतत हवस। हाँ, नांगर कस जोतत हंव। त? भारी ताली बजावत आथच मिश्री म मिक्सचर मिला के। हमर डौका ए रे, हमर डौका, हमर डौका, हम चाहेन त बर्तन मंजवान, हम चाहेन त घर के पूरा बूता करान, चाहे अपन, अच्छा। हाथ गोड़ ला काबर त नहीं तोला चलता। का तैं का चीज बर हे, त हाँ। सूते भसला हे चो। हाँ, हम खाबोन, बदरी कस फूलबोन, लादेक त फूली सुतबोन, तोला का हे? अब मोबाइल चलाबोन, तो एनी प्रॉब्लम, तोला का पसंद? ऐसे ऐसे रील बस बनाए ला जानथस, ओतके बस ला जान। कैसे डौकी ए रे, मोर टेंशन ला बढ़ात, तैं पागल उगल हो गए का हो? अच्छा, तैं ह पागल वागल हो गए, सबे त बनात हे, कोनो इसना करत होही हो सास ससुराल म? भाई, सास ससुराल म? काय सास ससुराल म काय बुराई करे हंव, त आज तक मैं चारी खुदारी नहीं करे, अपन किरिया। बनात रहत हच, लइका ला, अउ लइको मन ला सिखोही, ऐसे कर, ऐसे कर, ऐसे करबे, ऐसे करबे करके। अपन ला देख रे, अपन ला, समझे? अपन ला नहीं रे, त तैं हाँ बहिनी हत्या कर हाँ। चुकी, कैसे, काय? अम्मा, काय? वो लड़ाई हो, मैं वीडियो बनात हंव। ए, मैं जात हंव दादा, तुम वीडियो वीडियो तुमन बनावा। अपन लड़ाई झगड़ा रे। यहू रेंगे, चल तू, आनी बानी गोठियाथा, वीडियो वायरल कर दे, लड़ाई झगड़ा करवा दे। हाँ भैया, पाँव परत हंव। हाँ, बने बने गा? हाँ, बने बने तो हन। ये ना, फोन लगाए रहेंव नोनी, रामराज ला। तो ओकर घर वाली फोन उठाए रही, फोन उन मत लगाबे कहत हे। उसने जकली बकली हे का वो हा? ऐसना बात अच्छा नहीं हे। खात हे, मोटात हे, भैंसी असन। देख नोनी, हमर दमाद ला गारी गिल्ला मत देबे, ओला बढ़िया प्रेम से रखबे, अउ जेन करही पति के सेवा, वही खाही मेवा। लगथे मंजू के माँ बाप ह ओला संस्कार नहीं सिखाए, ओके कारण वो बदतमीजी से बात करे हे मोटकी। त? हव। ले ना, त फिर ठीक हे, हव। का मरद अच तैं, मरद के नाम म ना कलंक हच पूरा। सतीश! आज तैं देखबे रे, लाल के पी के ना नंगारा असन बजा दूहूँ, पीट पीट के बेंगवा कस फुलो दूहूँ। चल। देखाथंव भैया, तोर 100 रुपया के पावर कतका हे। चल, का जा। हाँ, देखाथंव तोर 100 के कतका दारू पावर हे तेला। ऐ, आ गए जी काम ले? हाँ, हाँ, आ गए। देवा, बैठ। अरे सुन ना। हाँ, देती बैठा, देती का कहत हस। केश मंजवा रहा तो बेटा, एकदम गंदा हो गए रे। तोर पापा ल बोल बोल के त मैं थक गए हंव, कब मंजवाही कहिके। ये देख तो टूरा, तोर बाप ला देख तो रे, काला धर के लाए झोला म। गरू गरू लगत, कर झोला। ये, एती आ, एती आ, एती आ, एती आ। तोहीच ला कहत हंव, एती आ। का हो गई? कहाँ जात हस? अउ का धरे झोला म? टिफिन। देख तो टूरा, टिफिन धरे हे। देखा, झोला ल देखा। पौवा। ओ भैया हे ना? हाँ। मस्त लगा के दारू लाए हे। लाए हे? बने तो हे, त का हो। अब ना, पी के ना, भौजी ल छरही, मोला बतात हे। बिकट मजा आही, वोखा देखबो चल। बने तो हवे। अत्ती तो ओकरो मुंह हे, बने हो चुचुकिया। मजा आही, का मोला तो चलती। ओखर तो हाड़ा गोड़ा तोड़ देती ना, ताऊ मजा आती मोके। चल देखबो, चल, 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 चल। चल ना। चुप हे। एक पीत मारू, चार पीत मुद्दे। जो पैसे नहीं कहा, नहीं करा। तोर चाल गुन नहीं दिखत, पटपट के कीरा परे तेरा। 100 रुपया के तोर पौवा ए, हाँ? मोला देला मंजवाल कहे रहेंव, पैसा देबे के तो तोर जांगर नहीं चलिस। मोर चप्पल खिया गे कहेंव, तेकर बर नहीं चलिस। जूती पहिर पहिर के किंजरत रहत हंव मैं, तोला लाज शरम नहीं लगे? ओला मारहू ना तो लइका ला मोर। जा टूरा, लेके आबे गिलास रे। तैं काबर पीथा तेला बता। रहा, रुक ना। अरे, काम बुता ले आथंव त गोड़ई हाथ मोर पिराथे। आई। त एक पौवा पी लेथंव। आई, अत्तक तैं काम बुता करथा त थक जात रथा, दिन रात मेहनत करथा। चारे ददरे खंती कोदारी म तो नहीं भेजंव तोला, घरेच के चार ठन बुता करथा। आठ के फिटके म कोनो कोनो दिन चल देथा दई, त तोर गोड़ हाथ पिराथे, त तैं पीथा त तोर ठीक लगथे। मोरो गोड़ हाथ पिराथे। जा टूरा, लेके आ गिलास ला। मोरो गोड़ हाथ के दरद ठीक करहां। ओला का देखत भोकर भोकर? मोला देख। लान टूरा, कति चटक गे रे। सही। तैं कैसे बैठ गए? अउ तुमन काय टुकुर टुकुर झांकत ह बिलई कस, नहीं देखा कभू? तुंहर मुंह म आगी लगे हो। बड़ा हे नाक म दम करैया। चिरई, कतका बसावत हे हाँ। नो, नो, नो। कैसा भतुड़ी डौकी है रे, दारू पीती है? दारू पिए नहीं अभी, जलन में मरथच, कहता है मोला। दारू अभी पीहां, आ, देखत रह। ओती देख, दारू पी, ओती नहीं देखा। जम्मो को सिरवा दिया। सदई। हैं? काय? काय टुकुर टुकुर देखती है बिलई असन ओ? हाँ? मोला बोले तो? आओ। ए, मैं बिलई नो हाँ। समझ गे? मैं शेरनी हँव। कोन आँव? ए, ए, मैं कोन आँव? शेरनी। शेरनी। रोगहा पूरा एती तेती लागे। कोन आँव मैं? शेरनी? बोल ना। शेरनी। बना के बोल बेटा। शेरनी। हाँ, कहाँ भैया? ये तो जात हो, नोनी। मैं जात हँव बजनी घर। ऐसे? चलो, चला तो। चलो, चलो। तैं सोच बाय बोल, नहीं तोर ऐसी तैसी अभी चे कर देहूँ। सोच बाय। तोर टोटा ला मसक दूहूँ। तोर टोटा ला मसक दूहूँ का? ए भाई, मैं बोलथँव तेने ला काबर बोलथस, अइसने नहीं बोले। चुप रह, चुप। चुप रह, चुप। तैं का बोलथस? भाई, का बोलथस? तोरे दाई के पाँव परहूँ। तैं मोला का कहिथस? मोर गोड़ हाथ ह पिराथे त मैं पीथँव। त तोला पैसा कौन देथे? नो नो, हैं? नो नो, मैं काम करथों, तिहाँ ले मिलथे। तोर जांगर नहीं चलय बुता काम करे बर। तोर जांगर बिकट चलथे बुता काम करे बर। हम करथन, हम बर्तन मांजथन, एक महीना में एक दिन। का जरूरत तोला बोले के मोर लइका ला? का जरूरत? तोरे बस लइका हे वो? हाँ, त काखर लइका ए? काखर लइका ए? खाली तोरे अकेला त। हाँ, दारू पी पी के, किंजर किंजर के, घूम घूम के खाथे। उठा बेटा, नहीं सकात हे। उठा ना बेटा। अरे, लोडर मंगवा ले ना बेटा, उठाए बर रे। काला लोडर मंगवाही? तोला उठाए बर। कति वाले उठाही मोला? धर, धर, गड्ढा बने खनाबो बेटा, हाँ। कति गड्ढा? उठ, उठ, उठ न, चुंदिया चुंदिया के मारहूँ तोला। बता का होगे? तहूँ पिए। महूँ पिए। मैं नहीं पिए हँव भैया। हे लबारी कारन अइसने नहीं तोड़े त अच्छा मारहूँ। झूठ बोल न त, तैं मोर में झूठ बोल। तोर में पैसा कौड़ी नहीं रहय त दारू कैसे पिया कर? अउ मोला मारबे त, मोर में होशियारी करबे। हैं? तोला मैं कुकुर बिलई कहिथँव? कब कहेंव तोला कुकुर बिलई? बता। रोज कहिथस। कब? रोज कहिथस। कब कहेंव तोला? कब कहेंव? तैं मोर बिहाव करेस ना, तैं मोर में बिहाव करके लाए हस। हैं? अउ तैं मोला इहाँ के नौकरानीन बना डले। हैं? तो तैं का करत हस? नहीं दिखत हे? मैं मारत हँव। बाबू, अइसे का कहे तोला? कौन बाबू? हमला अइसने संस्कार मिले हे। चलिए पापा। एला कहिथे संस्कारी। सब बने बनेगा। अरे, एला देख। बाबू, बाबू, तैं कतका बेर आए? भाई, तैं कतका बेर के आए? तैं तो छोटे अइसे भुला गे रहे मोर। चला ना, खाना उना बनाओ, चला। हम कहीं खाना हम देख लेना। कहाँ होगे भाई? अरे, जेन घर में पति के इज्जत नहीं हे, हम का रुकबो? पति के इज्जत? तोर बाबू इही संस्कार दे हे तोला? मैं कोनो अपशब्द बोले हँव का भाई? अपशब्द का? बता बाबू, का करे? का बतावँव? आँखी में देखबे तबे समझ में आथे ना। मैं ओखर अनादर करे हँव भाई? मैं तोर से ऐसे उम्मीद नहीं सोचे रहेंव अंजू। मैं सोचे रहेंव कि तैं सही होबे। बाबू कन लड़ पड़े रहेंव तोर लिए। मोला माफ मोर बहिनी दुख पात हे, लेकिन आज अपन आँखी से देख लियेंव मैं। मोला माफ कर दे भाई, मोला माफ कर दे बाबू। आज के बाद ना, मैं जौन भी करे हँव, जैसे भी करे हँव, तो खाली मैं माफी मांगत हँव तुँहर कना। ए जी, एती आवा तो, आवा ना जी। मैं आपसे माफी मांगत हँव, पैर छू के प्रणाम करत हँव। मैं जितना भी कुछ भी गलती करे हँव, यहाँ आके तुम्हार ऊपर अत्याचार करे हँव, खाली मैं माफी चाहत हँव, मोला माफ कर दे। आज के बाद मैं ऐसे कोई गलती नहीं करँव। अउ मोर देरानी देवर मन ला भी मैं बुलाहूँ, अउ मैं अपन घर में रखहूँ, अउ एक साथ रहिबो, एक परिवार बन के। मैं कभी ऐसे कोई गलती नहीं करँव। ए छोटी, आ, आ देवर बाबू, आवा ना। आवा। हमन ह एक परिवार हन, एती आवा। हमन ह एक परिवार हन, अउ एक रिश्तेदार परिवार ला एक जगह, एक घर मा, जो बर्तन भांड़ा रहिथे ना, जेकर मिलन रहिथे, उस टाइप के हमन ला भी रहना चाहिए। हमन के लड़ाई झगड़ा, एक दूसरे के ऊपर तानाशाही करना, ये सब गलत बात हे। हमन ला अइसने नहीं करना चाहिए। हमन एक परिवार टाइप के रहबो। अब मोला माफ कर देवा। मैं जितना कुछ बोले हँव, खाली मैं माफी चाहत हँव। तैं देवर बाबू समझ तो तोला आज समझ में आइस हे। हाँ भाई, मैं गलती मतलब एहसास होइस ना तोला? हाँ, होगे। चल, बहुत अच्छी बात हे। मोला बचपन से जो संस्कार मिले रहिस, ओला मैं भूल चुके रहँव। अब अपन पति के ऊपर बहुत अत्याचार करत रहँव। वो ज्ञान आज मोला मिलिस हे, ओकर लिए तुम्हार कना, सब कना मैं माफी मांगत हँव। भैया, तहूँ ला बोलत हँव। अउ पति हर परमेश्वर होथे। हमन ला माँ बाप हर शादी करके देथे, चाहे अपन मर्जी से भी करथन, तो अपन पति ला परमेश्वर मान के ओकर आज्ञा मानना चाहिए, ना कि पति के ऊपर कभी हुकुम चलाना चाहिए। तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। अबे काका रे। जा। Speaker का नमस्ते। जागर छोटी छोटी छोटी